Líder rezisténsia Lere Anan Timur propoin ba Governu atu harii monumentu ida iha Foho Matebian hodi prezerva no rai memória luta rezisténsia nian. Hafoin partisipa serimónia komemorasaun aniversáriu loron FALINTIL ba dala 51 ne'ebé realiza iha Foho Matebian, líder rezisténsia Lere Anan Timur hatete, timoroan sira ne'ebé mate iha Foho Matebian durante tempu okupasaun Indonézia to'o agora família sira seidauk foti hotu sira-nia restus mortais. Nune'e Lere Anan Timur prefere ba Governu atu harii monumentu ida iha Foho Matebian atu rai memória timoroan sira ne'ebé mate durante luta rezisténsia iha fatin ne'e, tanba barak husi sira seidauk hetan ka foti sira-nia restus mortais, no monumentu ne'e sei sai símbolu ba omenajen, memória no respeita sira-nia sakrifísiu ne'ebé fó an hodi luta ba independénsia Timor-Leste nian. Difisil foti, difisil foti tanba ita la hatene se inimigu barak mak Indonézia lori ba subar, ka soe ne'ebé ita la hatene. I tanba situasaun, dala ruma família sira soe sira-nia família nia maluk ne'e sei mate ne'ebá ke ita la hatene. I sira foin daudaun sira, dala ruma sira mai foti de'it ninia ruin. Fatuk simboliza sira-nia restus mortais. Saida mak ita tenke halo iha Matebian, ha'u uluk ha'u preokupa ona. Ha'u ko'alia ho ita-nia na'i Prezidente da Repúblika, ha'u dehan katak ita tenke halo buat ruma iha foho tutun Matebian, atu rai memória rezisténsia ninia ba jerasaun ba jerasaun. Saida mak tenke halo? Primeiru, tenke halo monumentu ida. Monumento dos Mártires da Libertação Nacional iha foho tutun. I kuandu iha monumentu, ita tenke kria mós kondisoens ke infraestrutura. Halo estrada, halo umas, pelumenus halo toba fatin, hahán fatin, sai sentru turizmu relijiozu, turizmu istóriku i turizmu kulturál. Ida-ne'e maka Governu halo mós. Agora depende ema ukun-na'in sira maka hatene, ita rakyat ne'e, ita ko'alia, ko'alia, dala ruma ita ko'alia, ita-nia lian ne'e sai mamuk. Mas se ita timoroan, te isi de timoroan, entaun toma konsiénsia ida-ne'e. Tuir dadus husi CAVR ka Chega no Human Rights Data Analysis Group, estimativa prinsipál hatudu katak timoroan ne'ebé mate tanba konflitu no nia konsekuénsia durante períodu ne'e aproximadamente 100.000 liu. Husi totál ne'e aproximadamente ema 18.000 liu maka mate tanba oho ilegál ka dezaparesimentu forsadu, no aproximadamente mate tanba violénsia, hamlaha no moras ne'ebé relasionadu ho konflitu no okupasaun hamutuk 84.000 liu. Ekipa kobertura, GMN.